Callejón de Huaylas quechuacho cuentocuna, shumaq cuentontsiccuna cawenintsicpaq alli cäyitsiquicunawan. Canan quecan Atoqwan Condor. Juc atoqshi Condorta queno ninaq: Tï Condor, apuestacurishun. Mä, qamcush o noqacush awantashun alaleta. Raju puntancho tärämushun. Y tsecho alale awantaq caqmi alli cholu canqa, nishpa. Condornash: Acu ari, ninaq. Tsenash Condorqa volar apacunaq y mas altun caq rajuman chäratsinaq. Tsechonash atoqqa chupanta qopïcur tëcänaq, Condornash sipsanta qopïcur tëcänaq. Unenintanash atoq ninaq: Noqa mana alalaw, nir. Condornash yasquirinaq: Noqa alalaw. Tsepita unetanash atoqqa yapena ninaq: Noqa mana alalaw. Condornash: Noqa alalaw, nishpa tëcänaq. Mä, atoqqa alalätsiquicar, noqa mana alalaw nicänaq. Tsepita mas unetanash: Noqa mana alalaw, nicanqanta atoqqa qalica rurepa qochpacar eucamunaq. Condornash asicachar tëcänaq. Tsenopa upa atoqqa ushacärinaq astutu queta munanqancho.